Seo sgeulachd Dracula. Uair a bha siud, bha duine òg ann air an robh Jonathan Harker, a' siubhal a dh'àite fada air falbh, Transylvania. Bha e a' dol a chuideachadh fear air an robh an Cunnta Dracula. Cha robh Jonathan a-riamh air coinneachadh ris. Mu dheireadh thall, ràinig e an caisteal dorcha aig Dracula. "Fàilte chun an dachaigh agam," thuirt an Cunnta, fear a bha àrd, uabhasach geal, le fiaclan biorach. "Thig a-steach!" Dhùin an doras air a chùlaibh le brag 's cha b' fhada gus an do thuig Jonathan gun robh e na phrìosanach. Aon oidhche chunnaic e rudeigin uabhasach. Bha e a' coimhead a-mach an uinneag agus chunnaic e Dracula a' smàgail sìos ballachan a' chaisteil mar bhiast de dhamhan-allaidh. Chuir e eagal a bheatha air. Mu dheireadh thall fhuair e an cothrom teiche, fhad 's a bha Dracula air falbh a' siubhal, agus chaidh aige air tilleadh a Shasainn. Ach cha robh càil a dh'fhios aige gun robh Dracula air a leantainn air ais a Shasainn agus gun robh planaichean dorcha fa-near dha. Goirid às dèidh sin, dh'fhàs caraid dha bean Jonathan tinn. Cha robh dath na h-aodann agus bha i lag, ach cha robh càil a dh'fhios aig duine carson. Chuir an dotair fios gu seann phrofessor air an robh Van Helsing airson beagan taic fhaighinn. "Chaidh a bìdeadh le vampire, is saoilidh mise gum b' e an Cunnta Dracula a rinn e," thuirt Van Helsing. Cha b' urrainn dha a cuideachadh agus bhàsaich i. Dh'aontaich iad an uair sin stad a chur air Dracula, mus dèanadh e cron air duine sam bith eile. Bha Dracula air bucais de shalchar bhon chaisteal aige a thoirt leis a Shasainn airson e fhèin a chumail sàbhailt, agus dh'fheumadh iad cur às dhiubh sin airson a dhèanamh na bu laige. An uair sin, lean iad e. Bha e a' dèanamh a shlighe air ais chun caisteil ann an Transylvania leis gum faigheadh e a neart air ais an sin. Bha e air a' chaisteal a ruighinn, ach cha robh iadsan fada air a chùlaibh. "Stad, Dracula!" dh'èigh Jonathan. "Chan eil mi a' dol a leigeil leat teicheadh!" Dh'fheuch na searbhantan ri stad a chur orra, ach fhuair iad grèim air Dracula agus mharbh iad e. Thionndaidh a chorp gu dust, agus sgèith an dust air falbh anns a' ghaoith. Droch dheireadh dha Dracula, ach faochadh do chàch. Tha sinne a' dol a dhèanamh lòchrain taibhse airson an stiùidio a sgeadachadh. Ma tha sibhse airson seo fheuchainn aig an taigh, tha e gu math furasta, ach cuimhnichibh cead agus taic fhaighinn bho inbheach. Seo na dh'fheumas sinn: crogan bainne a tha falamh, peann dubh agus solais. Ceart ma-thà, uill, tha sinn a' tòiseachadh leis a' chrogan bainne, agus tha sinn a' toll a chur ann airson na solais a chur na bhroinn. Rinn sinne na feadhainn againne na bu tràithe airson a bhith beagan nas luaithe, agus cuimhnichibh, ma tha sibh a' cleachdadh càil geur airson toll a dhèanamh, taic fhaighinn bho inbheach. A-nis tha sinn a' dol a dhèanamh aodann air a' chrogan bainne le cleachdadh peann. Feuchaidh sinn ri aodainn a tha dealaichte a dhèanamh. A bheil na h-aodainn gu bhith toilichte no eagalach? Nì mise fear toilichte. Nì mise fear eagalach, ma-thà. Ò, beul mòr eagalach air. Seo a-nis. Glè mhath. Gu bhith deiseil? Cha mhòr, faisg gu bhith. Glè mhath. A-nis tha sinn a' dol a chur na solais na bhroinn. Cleachdaibh an toll aig a' bhonn. Ceart ma-thà. Glè mhath. Tha am pìos seo caran doirbh agus mar a bha mi ag ràdh, dh'fhaodadh na h-oirean air an toll a bhith caran biorach, agus leis sin bithibh air ur faiceall nuair a tha sibh a' cur na solais na bhroinn. Cha mhòr nach eil na solais agam. Ò, mo chreach. Caran doirbh faighinn a-steach. Glè mhath, a' dol a chur air na solais agam a-nis. Ò. Glè mhath. Seo a-nis. 'S nach eil sin a' coimhead brèagha? Solais sìos, mas e do thoil e. Wow. Nach e tha eagalach. An robh fios agaibh gur e cleachdadh Èireannach a bh' ann an Oidhche Shamhna bho thùs? 'S e fèis Cheilteach a bh' ann a bha a' comharrachadh deireadh an fhoghair agus toiseach a' gheamhraidh bho chionn còrr is 2000 bliadhna. Sin as coireach gur e an t-Samhain a th' againn airson November, tha e tighinn bho Oidhche Shamhna. Agus ma tha eagal do bheatha ort bho Oidhche Shamhna, tha thu a' fulang le Samhainophobia. Sin deagh eisimpleir dhen dà chànan a' tighinn còmhla, Samhainophobia. Halò, a chàirdean, tha mi cho duilich gu bheil mi anmoch a-nochd. Co-dhiù, tha mi an dòchas gun do chòrd a' chiad phrògram ribh. Ooh, fuirich mionaid. Dè idir a tha dol an seo? Gu math neònach. Co-dhiù. Is mise a' bhana-bhuidseach as fheàrr san t-saoghal, agus tha mise a' dol a thoirt droch bhuaidh air do bheatha. Tha mi cho duilich, a bhana-bhuidseach chòir. Dè idir a rinn mi ceàrr? Còir? Chan eil mise còir. Trobhad an seo. Dè tha seo? Am fàileadh as miosa a ghabh thu riamh. Braim a chruthaich mi fhìn. Braim a chruthaich thu fhìn? Mar bhraim draoidheil? Ò! Fuirich mionaid. Tha deagh fhàileadh a' tighinn às. Tha cuideigin air rudeigin a chur dhan a' phoit agamsa. Bha còir aig droch fhàileadh a bhith a' tighinn às. Mar ròsan air neo flùraichean. Fuirich gus am faigh mise grèim air ge bith cò rinn seo, chan eil mi toilichte. Mach à seo, a bhana-bhuidseach, tha thusa gun fheum. Braim draoidheil.